Lai ladin oleh lanak puro. Rami pasa malai di Inolai lanak puro. Rami lah nak sampai lah ranjau. Ah, lai ka jadi ka Padang juo. Lah lamo dak ado awak dak ka Padang, lai ka jadi ka Padang. Waduh, oto bisa ditompang. Dek tolok, dek piti, apo piti, ditompang oto ngku. Rami lah nak sampai lah ranjau. Ka jadi ka Padang. Bantuak-bantuak mamak patang mah. Iyo mah. Ka mano, Mak? Sampai ka Padang, tompang lah ciek ka Padang ah. Alun sampai ka Padang, Mak, lai. Alun lai ko sangko ayam bakukuak ko awak banyak. Ko sangko lah tibo di Padang, lah baliak lo di Jawa. Alun jadi sampai. Ko awak patang tadi, awak ko jadikan bangkek jo awak sampai ka Padang dia kini. Ayo, sampai ka Padang, kini awak tompang lah ciek ah. Tompang lah awak ka Padang ciek. Alhamdulillahirabbil alamin, lai dah. Lai dapek manompang ciek jadi. Tibo mah di Padang, lai baambek oto. Lah baambek oto. Ah, tambek oto kosik. Awak jo ndak oto travel. Tambek oto kosik, di mano urang ka nomo manompang. Ah, alhamdulillahirabbil alamin. Lah jadi dah sampai jaknyo. Lah baliak lo di Jawa ha, alun jo mah. Yo, awak ko lah. Padang lai. Bapo jak Mak alun jo dapek oto Mak sampai kini lai? Ah, alun lai. Lah baliak lo awak di Jawa ha, basobok yo mungkin lah ka nasib Mak yo ka samo jo awak ka Padang nampaknyo mah. Yo, awak dek ndak mamiliah-miliah oto jo. Ah, awak ndak tadi baambek oto baru tu dah. Ah. Eh, ambo sangko pabrik nyo dak sampai ambo ka tapi lawik tu deh. Ah, Mak nak ka tapi lawik je. Awak ndak sampai ka tapi lawik, den ndak mancolik den nan tapi lawik. Iyo, tapi lawik, apo, tobet, apo itu yang di jo. Ah. Sampai ka pun den. Ah. Di tu ndak. Ah, iyo dak sampai, dak sampai dak tobo deh. Ni lah tu cek lai, ya. Betul nanti, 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 nanti. Akhir hari ko lah pukul 3 lo. Diak mananti, mananti, mananti. Tadi pagi mah. Ah. Nanti, mananti, mananti ko lah jam 3. Aku kok lai saji sampai ya. Jadi nan awak ka sampai ka mano kini ah? Insyaallah lai ka Padang, Mak. Lai ka, eh, dak sangko simpang, ah, ka apo ko? Buah Lasia. Buah Lasia. Ah, lain dah. Lain dah. Eh, taruih ka Padang, Mak. Eh, taruih. Ko do sewa lo ka dijapuik ka Padang ini. Iyolah, dah, iyolah ka sampai. Mulai ka nasib, ah, jo awak yo, Mak, ka Padang nampaknyo. Ya. Yo, apo namonyo tu? Yo berkah pitih nan 25 sari mah, ya? Iya, eh. Itu kalau pitih nan 25 ka yo bek tu. Ya. Sampai, apo nan dicinto tu sampai. Oh, banyak urang duit ngapuruna siko jam ni, ya? Oi, siko jan ditanyo, Mak. Siko batambah maju, dek rako PT Aqua ko di siko lo, Mak. Oh, siko Aqua, iya, Aqua, ya? Ah, siko nan di Sumbar ko, Makcik, Mak. Oh, sumbernyo dari pegunungan Gunung Talang. Oh. Nah. Kalau Gunung Talang agak diambiak ka ulu dati, dak tu? Entahlah, iyo gak, ah. Mano nan Gunuang Talang kini? Gunuang Talang di daerah Alam Panjang tu mah gunuang, ah. Oh, gunuang, ah. Aia sampai ka iko? Aianyo sampai ka iko. Oh. Malah sampai ka Singkarak tu mah. Patuik Aqua godang-godang siko, eh. Oh, godang-godang. Aku, aku tu aku dek kaki-kaki. Kaki-kaki, ah, kapalo kaki, Mak. Oh, aku. Ado sampai nan kosi, eh, nan kaki, ha? Sampai kosi, eh, yo. Ado nan rusak ka, Mak? Aduh, ando. Ko lui ko jalan ka, sia tau, ya, ka Padang namonyo, ya? Aku lah taruih ka Padang lai, Mak, di Lubuak Lasia, simpang ka Solok Selatan, beko lai. Kalau ka kida tu, tu daerah Alam Panjang. Ya. Solok Selatan, Surian, Muaro Labuah, Solok Selatan. Tu Jambi bateh ka lai, Mak. Oh. Lah pernah, Mak, nampuah situ? Eh, kalau ka Padang, dah lamo ado dak pai ka Padang, awak dak cubo ka pai ka Padang awak, eh. Tu awak nak pai Padang, eh. Ka Padang lu pernah, Mak, pai lai? Ah, alun lai. Yo, ado talago itu situ beko, Mak. Ndak batapi dah. Oh. Di situ tu? Ya. Eh, eh. Ndak batapi talago, dah lah talok, Mak, mandi situ. Eh, tak kucak aia mandi, tak boleh tu kucak aia. Oh, tak kucaknyo apa? Radang kucaknyo, Mak. Oh, iyo, eh? Ha. Asik ko apo aia tu, dak tu jadi apo-apo, siko ando. Ha, ko lah duo loto nan di polisi. Corona lah, Mak. Covid kan tu. Iyo lah. Deh, apo macet tu, Mak? Waduh, kecelakaan agaknyo, Bang. Weh. Iyo, Mak, oto apo tu, Suzuki apo? Vitara apo? Iko nan buek macet, Mak. Kalua anggota Polres sado, Mak. Ah, lai ngatur, Mak. Tu tibo di giliran awak, kagak lewat. Ah, ko tibo giliran awak lewat, Mak. Ah, iyolah. Jadi, Mak, tinggi-tinggi polisi, ha? Ya, polisi sehat-sehat lah ni, inti yo. Waduh, lah kalau turun, ha. Tibo dek tu tanu lo. Eh, lah kalua tu. Oh, tacampak torus luga di, weh. Oh, iyo. Tacampak kalua tadi, Mak. Oh, joto ten, eh. Oh, siko tasinjaja. Oh, kalua oto tu, Mak. Belo, Mak. Belo, Mak. Tasinjaja di situ, Mak. Hah? Belo, ha. Tekan tu supir, ha, mungkin jadi jauah agak tadinyo kan. Yo. Oke. Ah, ko lah masuak ka Sitinjau Lawik, Mak. Ko lah manurun kaki, Mak, eh? Ah, Sitinjau Lawik. Oh. Pak, Mak. Dak tahu tu, dah ni. Dak ado nan kancang tu, lah dukuan umur kau ada ke, ya? Oh, apolai oto baru tu mah, yo bagak. Balambek-lambek, gigi satu ke bawah nyo, Mak? Oh, iyo dak tahu. Lah pernah, Mak, nampuah ko, ah? Oh, cikak ko bawok, eh? Oh, ko bawok, Mak? Oh. Ko bawok Sitinjau Lawik urang, ah? Ah, ko nan bawok Sitinjau Lawik yo, Mak. Oh. Indak ado urang bajalan, tak? Ko alah. Ado bawok gadang siko, Mak. Ko. Yo nan kecek urang kalau batamu bawok gadang tu, Mak, ah, tu hati-hati awak tu, Mak. Ado kecelakaan deh. Ado musibah, ado tu kecek urang, eh. Iya, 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 iya. Ah, ko bawok, Mak, ah, ko bawok gadang, Mak, deh. Oh, buang godong. Mak. Mak. Adi. Oh. Sayang ari kini dek barawan lo, Mak, ndak nampak Kota Padang di siko, Mak. Oh, jadi ko gai ko ai? Yo. Sabanta lai lah, ah. Di panorama tu, ah. Iya, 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 iya. Itu nampak Masajik Raya tu nampak, Mak. Oh, iya. Apo ko, apo tang ka, Amak lah pernah mancaliak talago indak batapi? Anu ka panah itu, awak dah, oh, ko anu godang tu bawok dah, ha? Hah? Bawok dah. Iyo. Banyak uruk sikon. Ah, ko panorama, Mak. Ah, kalau dulu ko jalan lamo, Mak. Ah, dulu kamari jalan, wah. Iyo, iyo, iyo. Ah, ko jalan baru siko ko. Iyo, Iyo. Ah, ko panorama, Mak, nak mancaliak, Mak, Kota Padang. Talago nan indak batapi. Ah, di siko lah tampeknyo, Mak. Ah, lai nampak, Mak, talago indak batapi. Ah? Oh, siko, eh. Ah, konyo, Mak. Eh, kan tajatuah tu, masuk luko-luko tu, kan, ah. Manapiak lu, Mak. Manapiak lu. Mangopi lu, Mak. Ah, yo sajuak dingin ko, Cek. Iko nan panorama juo, panorama Jawa, ye. Ah, yo ka minum kopi lah, Mak, siko. Kito dulu mangopi. Ah, bisa dikacau kopi deh, lah. Iyo lo, weh, Kota Padang, ye. Ko nan panorama tu, Mak. Yo dingin, Tek. Ah, apo, Mak? Rancak Kota Padang, ah. Barapo kali, Mak, kamari? Dak ado, iko sakali ko jo awak punyo sajak rayo. Weh, tu nan daruang, Mak. Wah. Ko tibo di Kota Padang, Mak, ko mancaliak talago ndak batapi. Yo talago angui ka talago angui, yo mancaliak. Wah, siko ado deh. Ah, ado nah. Lewat Gunuang Padang tu, ah. Gunuang Padang tu, Mak. Ah, ai, sampai lah awak ka kin, Tek. Aman lah. Kini aman lah, Mak. Awak mangarah ka Padang, awak kini patang awak marak ka Jawa, Mak, mintantang ka Padang. Indak ka indak-indak, yo namo. Siapa awak tadi pangan, lai? Iya, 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 iya. Nah, kini awak marak ka Padang tu lah tapek bano pelanggan. Berarti yo nak sisio magi ongkos 25 sajo deh. Iya. Sampai ka Padang jadi. Sampai je. Iya, sampai. Ya, kalau tujuan nan elok, sampai je. Iya. Bola rancaknyo Kota Padang. Paham, Mak? Oh, iyolah, tahu. Tapi kalau pai ka Padang, Mak, ndak singgah di Panorama ko rugi. Kalau tibo di Padang, ndak nampak namo deko lai. Iya, iya, iya. Ah, di siko nampaknyo. Ah, paham, Mak? Oh, di siko namo, eh? Ko Panorama Sitinjau Lauik namo. Ko? Ya. Wah. Saketek. Tu nan bagasuak tu apo, Mak? Knalpot Indaruang. PT Semin. Oh, pabrik simin. Samanjak pabirik di Indaruang, cok. Yo. Lori bajalan di ateh kawek. Yo. Sajak maningga mandeh kanduang, nasi dimintak. Sumpah nan dapek. Sumpah nan dapek. Ini kan tak itu. Ini tak. Jak zaman saisuak. Jak pabirik di Indaruang. Ah. Awak bajalan di ateh kawek. Ah, tu? Sajak lah sarik ande, anak kanduang. Adi coliak ande dak dapek. Ya, dek apa, adaan corona, wak pun piti dak dapek. Iyo, iyo. Apa ka dapek mancaliak? Dapek deh. Ayo lain udah tu, siko, Mak. Lain. Lain. Ha. Nah, apo je, Mak, dah? Buat reko yo, Mak. Oh, baru masuk ko, ambo marak ka Padang, Mak, manumpang ka Padang tu baru. Oh, kan. Ah, dulu ambo marak ka Jawa, Mak, mintantang ka Padang, kan nan ka indak-indak je, Mak. Motor manurun ni tak ada nan kancang lagi, ya? Manurun lambeknyo, Mak. Kalau kancang, tibo di lua. Diri ko tu banyak kan, jangan deh. Kopi ko lain siko, Mak, yo sabana kopi. Tapi lah, cuaca dingin deh. Itulah Panorama, Mak. Setiap urang marak ka Padang, wah, pasti singgah di siko. Nah, paham, Mak? Ah, zaman mudo-mudo dulu lai pernah, Mak, ka Panorama, Panorama Sitinjau ko? Ah, no zaman mudo-mudo jo apo ka pai? Hah? Kereta angin waktu itu. Kereta angin, ya? Ya. Mak capek bana dah sumbu. Heeh. Capek. Dah capek, Mak. Dah tahun 72, dah 72 tu waktu itu, nah. Ya, apo urang anu nado lah tu. Ya. Tapi tu. Kereta, kereta super model lah gagah di kota dah. Aha. Goncang lakang ya. Eh, tu lai bagoncang mai dulu lakang. Oi, tak sabon di dia awak. Oh, ndak tu doh, eh? Tu doh, pijit merek kereta deh. Kalau awak zaman tu Honda uang lado, Mak. Ha. Nah, kereta pun lagi, uang lado. Oto, uang lado. Awak yang nombor lai. Namonyo nasib, Bang. Namonyo nasib, Mak. Kau makanan kau duduk sampai gini kau tuju. Kupuan namonyo. Nambah daruak tu, lai kupuan namonyo. Heeh. Cuman awak makan roti ndak pernah ada daruak, awak. Dak. Memang nak kau namo badaruak, eh, nak kau deh, dak sampai cuman kupuan. Oh, dak kerupuk deh, eh. Roti namonyo, dak? Iya. Oh, ambiak anjalai madan di ujuang tanjuang, pitulo di kida jalan, madan marasai iduik di korong kampuang, mangko taniat ka nak bajalan, mai. Oh, nan Jumaik madan raminyo pakan, rami dek anak ampiang parak, taniat bana makanak bajalan, piti di saku sarimindak, mai. Nan ambiaklah guntiang madan di ateh rak, pangguntiang kain sadionyo, dicaliak saku bakepiang indak, pangana marawang juo. Ho kalubuak mandi den ka tapian, ka tapian ari lah patang, dikana untuang jo bagian, dicubo bajalan samo sorang, ilia pakan mudiakkan pakan ka pulang. Ah, ko lah Lubuak Paraku ko, Mak. Oh, iko. Ah. Ko lonsor, Mak, ko ado kawa bek. Iyo, kawa bek jalan. Baisi, Mak. Batimbun namo tu, Mak. Oh, bakolowe. Di ajan mungkin ko ado nan lonsor Padang kini kan. Iyo, iyo, iyo. Ah, ko lah, lah malewati Sitinjau Lawik namo, Mak. Oh, ha? Sabanta lai awak masuak ka Indaruang. Oh, Banda Buek. Alai tau Mak arati Banda Buek, Erik? Eh, Banda Buek lah, iyo suduak, eh. Iyo, ayo tu. Tapi urang Balando mambuek dulu mah. Heeh. Ndak jo suduak tu. Pakawik saketek tu dek mah. Pakawik, yo. Yo. Pakai nan tangan panjang tadi tu, ha. Yo, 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 yo. Ah. Samo jo banda nan di apo tu mah, nan di Lubuak Jantan Sinama tu, ha. Yo, Batang Sinama tu. Itu kan babuek tu. Yo, yo, yo. Oh, di Banda Buek turun mo, neh. Ah, untuk pangairan ka sawah-sawah. Yo. Ka urang kampuang. Yo. Apo lah, Mak. Siti, yo, Lubuak Paraku, cok urang tu, ah. Oh, di situ, oke. Ko sabanta lai wak lah masuak ka Indaruang, Mak. Tapi ndak pernah nampak awak lori tu kini lai, Mak. Ndak ado lori tu lai. Oh, ndak ado lai. Yo lah pakai apo kini, Mak? Pakai dangkar, pakai apo? Truk, apo ko, ah? Yo, yo, yo. Bantuak oto baru lah. Ha, ko apo lah ni mintak dek Pak ko? Eh, itulah, Mak, mintak sumbangan untuak pambangunan musola kali. Oh, tu. Oh, tu banda tu, Mak. Oh, ko ke? Oh, tu no Banda Buek tu, Mak. Oh. Mak, wah. Yo, yo. Ha? Di terowong-terowong ko, yo? Yo. Oh, banyak cigak mandi situ dek, Mak? Banyak cigak mandi situ, Mak. Ko no dak Banda Buek, pamandian cigak namo turun tu. Itu banyak cigak situ dek. Pamandian cigak buek dah. Yo. Oh, ko nan Banda Buek namo tu dek. Ha, ko lah masuak ka Banda Buek. Oh, Indaruang dulu, Mak. Kalau namo daerahnyo di bawah dulu, Mak. Indaruang dulu, baru Banda Buek. Iyo, iyo, iyo. Ah, kalau nan tadi tu nan Banda Babuek tu, Mak. Iyo, iyo, iyo. Oh, di siko daerah agaknyo. Ko nan daerah Padang. Nan kanakan Mak tu di ma alamaiknyo Padang? Ah, tu lah lupo kalau lah banyak. Eh, jadi bapo lah tu. Kama ka wak antaan beko? Wak antaannyo tapi lawik lai. Ya, tapi lawik lah antaan lah, yo, jadi. Ka mandi, Mak, lo? Yo, mandi. Ka mandi di tapi talago ndak batapi dah. Iyo, iyo, iyo. Dan namo Mak baranang, Mak? Kalau lai dak apo, yo dak cubo mandi. Kecek urang asin aia, Mak. Cuman nambah kecek urang baru, tantu awak ingin bukti, Mak. Iyo. Ah, dirasai beko iyo lai asin aia lawik ni ndak? Ndak, iyo. Jadi kalau lai asin beko mah, alamaik lai ka salamaik Mak mah di Padang. Jadi kalau ndak asin taraso dek Mak tu, ah. Tidak lawik ni. Ansua-ansua lah Mak pulang kampuang capek. Oh, iko tanah apo batu nan ditayik, Mak, yo? Ah, tu nanyo tutua dari Mak dek pabrik simin Indaruang ni. Ah, nampak, Mak? Ah, dulu pakai lori siko, Mak. Oh. Ah, sampai ado pantun dulu, Mak. Iyo. Sajak pabrik di Indaruang tu. Lori bajalan di ateh kawek. Sajak maningga mande kanduang. Wah. Nasi dimintak sumpah nan dapek. Ah, kini ndak ado lori tu lai, Mak. Ado lai lah, pakai cerobong-cerobong je cin duo lah, Mak. Pakai yo. Cerobong-cerobong lah, iyo. Ah, ko lah masuak Indaruang, Mak. Siko ke? Ko daerah Indaruang ko, Mak. Ah. Ah, ndak salah awak pabrik simin tu sabalah kanan, Mak. Oh, lah kanan kayaknya. Ah, tu pabrik lamo dulu, Mak. Nampak, Mak? Tu karangko-karangko pabrik lamo dulu, ah. Maambiak basi tu agak sabatang tu lah. Datang gua mali tu, Mak. Ah, tu, ah. Saketek kan, nyo siko dek deh. Eh, ko nan Indaruang tu, Mak. Nampak, Mak, kadang-kadang truk, ah. Iyo. Oi, dak saketek. Dak saketek. Oh, nan Kota Padang tu, Mak. Jadi, jan sampai sasek lo masuak di Padang, eh? Eh, kok sasek di apo? Dicari-cari lah. Lai buek ape, Mak? Itulah nan ndak takana tadi. Ah, bisa sabalian digunakan tu ape? Iyo. Ado nan ndak bape kini lemang, mamak ajo nan ndak bape kini, ha, ko kecelakaan apo, Mak? Apo kini cerito ko, ado. Apo lo ka ado, Mak? Tombo-ombo kabel lo, ombo, ombo. Apo lo, Mak? Oh, uang apo, Mak? Oh, pitih, Mak. Vaksin dak? Potong. Oh, nyo tapi lawik tu, Mak. Yo wak tapi lawik, tapi lawik urang, tapi lawik yo wak je. Wak kata kau di kaki je, wak. Deh, Mak. Ha. Nampak, Mak? Oh. Mano tapi, eh? Ah. Ndak ado batapi dah, ah. Ah. Aduh. Ayo litak badan, Mak. Ya, awak kok telago, telago, telago baitu. Sakik, Mak, siko, ah? Ya, awak telago, ya, awak, eh, sakik rupa. Ayu dowe lah kakek siko. Oh, lihat, Mak. Oh. Tak ado beko apo. Iyo. Ah. Nampak, Mak, tu, ah. Mano bate tu, Mak? Mano tapi, eh? Ah? Ah, kan urang babiduak sorang, pacu ko urang tu buat apa tu? Tu urang cari ikan tu, Mak. Cari ikan? Urang cari ikan tu, Mak. Alah. Ayo padek lah kerja tu. Ko lah Kota Padang, Mak. Ah. Dulu Mak kamari lai mode ko. Ya, tua ya mode ko. Sopok dah. Ah, sistem Pariaman tu ah. Oh, nan tadanga langang tu. Oh, Gunuang Padang tu, aku merek nak tu tinggal NG, tinggal leh, ha. Pak, Mak. Diko batanyo di kampuang, suak lah pernah ka tapi lawik tu, alah. Yo, awak ka dak takobek, nan tapi lawik. Ha? Yo, awak ka dak nan takobek, tapi lawik. Nan indak takobek, nan tapi lawik. Iyo, Iko, iko nan tapi lawik. Oh, nan tapi lawik. Ha, Pak, Mak. Ha, kombak. Mandi tu lai. Oi, di siko dak tampek mandi ko. Ha? Dak tampek siko tu. Manyaso masuak nak mandi tapi lawik. Siko tampek mandi ko. Oh. Mode tu, anu, mancari ikan di ubak apo, mancari ikan dek ni. Caliak amak tu, ha. Ha. Ndak jauah pangana umak nyo. Iyo, jauah ka mano dek nyo? Ha? Ayu lah, jauah, jauah, jauah. Di sana tu, ayu lah. Kiro ayu. Wak sewa parahu ang tu, ah? Ka tongah, wak. Ka tongah, wak. Lai barani? Barani, barani. Awak barani. Kalau baronang, awak kena barani jak tu. Sanggo-sanggo apo tu tolok dah, wak ni? Sanggo mano? Iyo, sanggo nan bagulung-gulung enek tu lah. Apo lo, biaso di Sinamang. Paham, ah? Nanti matoari tu situ iko urang. Tahu nama, eh? Wah. Masuak sak ayu tu dia? Masuak dalam ayu ni. Paham, ah? Ha, ombak apo namo tu, jamak ni? Jawab kok ayu kucak-kucak ngenek itu, jawab. Ha, jauah sakik-sakik urang tu mancari lauak deh, ha. Ayo payah iduik ni, kata, ha, cendetan urang ni egek-egek mancari ikan tongah-tongah, ha. Sangko dek awak yo ka murah ikan ni. Ka lawik bali, ka lawik enek, bali ngak 1000, ha, apo ngan dapek 1000. Ka loweh ayu ni apo urang, ha. Apo lah kan dapek ni. Ya, awak bak lai sido ikan di topi aja awak ke ko, ha. Ha, loloti kuak tan, ha. Ha, mapo nyade-nyade, ha, dak tontu topi ni dirawang kan deh. Ade, yo payah duik ni. Yo, apo ka diri dak ka payah, siko ka manakik ota dak duo-duo ri, mano ka tumbuah. Ha, loweh ayu kene deh, ha. Amun dak sayo, dah sadar-sadar urang deh, cin deko, ha. Ayu sabolik yo. Ha, di ayu je kito sabolik je, ha. Di awak tan nan bagunung-gunung siko, ko ayu je nyo, ha. Dak dapek cakap juo deh. Ha, tang lah megek-gek urang tan, ha. Dak sorang baduo, rumah dah deh. Ha? Kalau welo apo, baapo je urang ka buronang kene. Tolok-tolok buronang gak ado. Ha? Lah kamari payah ando nyo. Ha, lah megek-gek deh, ha. Ha, di topi je nan godang nyo, di tongah lai dak barapo ando, kucak-kucak je ando nyo, ha. Ha. Patuik, bah. Apo urang ngenek nyo, salah bedo ngenek, bi lari urang. Bompo ngenek, bi lari urang dek. Mode ko lah keadaan ni, bah. Di ayu godang ikan ni dak masin. Ayu masin. Wah, apo ayu namo, ha. Mano ka datang agam ni, selalu ayu masin ayu dek. Takok aia ko dibuek garam urang. Ah, iyolah, pulak urang nyo, ha. Ha, tan urang tan sampai ka tapi matoari indo nah, ha. Takok matoari tu panam urang tan deh. Ha, tapanggang tangan nang dek urang, ha. Dek tu nang kang kakok tu. Eh, ni dek idak ko jo aja ni. Dioriak tu tolok dioriak aja, dor dia ha, tahu ikinnya. O caliak dek kanduang lah urang ka sawah, macukuik baniru batampian. Ko caliak dek kanduang si jariang lawa, baitu kusuik paratian. Rumah gadang batingkok indak, antah dima angin ka lalu, antah ka salo-salo lantai. Ati mamang mah tasingkok indak, sialah urang nan ka tahu, antah kok kawan mai samo marasai tu. Oh, ambiak anjalai ma den di ujuang tanjuang, pitulo di kida jalan, ma den marasai iduik di korong kampuang, mangko taniat ka nak bajalan mai. Oh, nan Jumaik ma den raminyo pakan, rami dek anak Ampiang Parak, taniat bana ma ka nak bajalan, pitih di saku sarimih indak mai. Nan ambiaklah gontiang ma den di ateh rak, pangguntiang kain sadionyo, dicaliak saku bakepiang indak, pangana marawang juo. Oh, kalu buak mandi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, lambo tak dari Lintau, ah. Eh, Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, bapo soal lah, lah sanang basobok jo kanakan, eh? Ah, ampun lah. Mandi di anak sungai sajuak angka. Kok kanakan, ya? Ya. Lah lamo dak basobok jo inyo. Lah lamo dak basobok? Lah lamo. Wah, ha, baru tahu muak je nyo. Tu bapo kini lah sanang pikiran. Maraso mandi di anak sungai, sajuak anggato katujuah. Iyolah, batamu jo inyo. Ah, tu. Tu alah batamu lo jo cucu-cucu tadi. Ah, iyolah. Dulu ka pai ka Jawa, lah ka mantantang ka Padang di Solo, lah ka masuak. Tu, baliak, nak kiro baliak di Jawa, masih di Solo je lai. Andak je dapek oto. Awak lah. Andak sampai ka Padang jo. Akhirnyo ko, alhamdulillah, lai sehat salamat je, lai dak di ujan hari tadi. Ah, lah tibo siko. Ayo, nah, itu doh kan lah tibo namonyo, ambo ka manyapuik sewa lah, ka pai ka Jawa lo lai, kan? Iya, tak bagi deh. Ya. Bilo biso, bilo pulang, kontak je awak. Iyalah. Eh, minum lah lu. Eh, ko dek wakatu mah. Ah, dulu nah. Tunggu dulu, ya. Lah, tinggal lagi kan lagi. Iya, buat iya. Semua kan? Iya. Assalamualaikum. Salam. Kalau buak mandi den ka tapian, ka tapian ari lah patang, dikana untuang jo bagian, dicubo bajalan samo sorang, ilia pakan mudiakkan pakan, ka pulang bapanek ari. Diansua-ansua bagulambek bajalan, sambia mangana untuang diri. Babelok jalan babelok, ka kida jalan Karamban.